ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแอ่วไก๋ครับ เดี๋ยวนี้ผมอยู่สันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนแม่กวงนะ เขาว่าเขื่อนแม่กวง แม่กวง แต่เปิ้นจื้อเต๋มว่าเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่นะ น้ำแห้งขนาดนัก เดี๋ยวจะหื้อผ่อเน่อ เดี๋ยวจะมาผ่อหมายนี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปจ่อมเบ็ดอะ หันไปจ่อมเบ็ดจ่อมกลางกั๋นนะ ป๊าด บ่ได้ผ่อเบิด ผ่อต๊องฟ้านะ ฮ้อนขนาดนักนะ นี่นะ อยู่เจียงใหม่เพชรนั่นเน่อ มาคนเดียวเนี่ย พักรถพักขนมาตวยตางเนี่ย ผ่อแล้ว เดี๋ยวผ่อเน่อ ปุ้นเน่อ เดี๋ยวหื้อผ่อนะครับเน่อ ถ้าเราน้ำดอกนะครับ น้ำแห้งขนาดนั้น ปุ้นน่ะดอก อันน่ะ ในตั๋วอ่างนะครับเน่อ ตั๋วเขื่อนนะครับเน่อ ตี้หันขาวๆ ปุ้นนะครับเน่อ ตี้น่ะ คันว่าสะพานเชื่อมใจ๋นะ ปุ้นน่ะ อ๋อ น้ำแห้งดอก นี่รถตี้เปิ้นมาจอด จะไปจ่อมป๋ากั๋นเนาะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ หื้อผ่อนะครับเน่อ เดี๋ยวผ่อ จะหื้อผ่อสะพานเชื่อมใจ๋ เข้าไปในสักกำนึ่ง วันพูกจะมาเจ๊าๆ จะมาจ่อม นี่ก่ำลังเดินตางมาจากเจียงฮายอยู่นะครับ มาพักตวยตางเนี่ย มาแอ่วเน่อ เดี๋ยวจะผ่อว่าหมายไหนมันจะเหมาะเนาะครับ ในเจียงใหม่นี่หมายตี้ไหนมาเหมาะบอกกิมเน่อครับเน่อ เดี๋ยวผมจะเข้าไปผ่อตาง ในปุ้น สะพานเชื่อมใจ๋ บ่ได้แลงอี้ แดดล่มลมตกนะ เหมาะเน่อ เปิ้นมีเห็ด นี่ก็เห็ดขายตวยนะ เห็ดถอบนะครับเน่อ ตะกี้ขายตวยตางนี่ เปิ้นลิตรละ 300 บาทนะครับเน่อ ตี้อันนี้แม่ขะจานนะ ผมแวะซื้อหั้นครับ ปาด รอผ่อเน่อนะ สงสัยเปิ้น เหมาไปแล้วนี่นะเนาะ ไปละเนาะ ไปละ เฮือขึ้นบึ้นๆ อันนี้เนาะ เปิ้นมีหมายครับ เปิ้นบอกว่าจะต้องจองก่อนดีกว่า แต่นะเนาะ มันฮ้อนแก่เนาะนะครับเนาะ เฮาต้องเตรียมเนาะ เดี๋ยวตี๋โค้งไปปุ้นละ อ๋อ นั่นมันไปแอ่ว อ๋อ เอา มาอีกก่อน เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อสะพานเชื่อมใจ๋ตางในปุ้นนะครับเน่อ เอามาอีกก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวปาแอ่วตวยผมตางในเน่อ จะปาไปแอ่วกู้ตี้กู้แห่งเนาะ ครับ สวัสดีครับ